Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстд Кугультиновин нертә 17-гч тойгта школын ул деер «Хальмгин багш 2023» таңһчин 32-гч марһан эклв. Энүнд эврә эрдмән үзүлсн багшнр школын болн муниципальн профессиональн марһана диилачнрин болн мөрәчнрин нер зүүхмн. Тәвҗәх күцлд күрхин төлә бат заңгта күн болн эн цаг дахсн ухан-тоолврта болҗ, шин коммуникац медх зөвтә. Эн җил Элстәс болн 12 районас 14 багшнр орлцхмн. Багшин болн сурһмҗлачин гиҗ зарлгдсн җилд иим марһан профессиональн болн эврә өслт өгч, багшин эрдм, энүнә олзлҗах чинр өөдлүлдг күцл тәвҗәнә. Хөн сарин 14 күртл 55 нас күрәд уга, 2 җилин залтын дамшлтта әмтн «Әрәсән удрдачнр» шин үйин һардачнрин секәтә марһанд орх эрлһ орулҗ чадҗана. Энүнд орлцҗ, седвәр күцәх делгрлтин грант авч, орн-нутгин сән гисн залачнрин тоод орх арһ бәәнә. Дәкәд болхла бизнесин болн шаңһа секторин дамшлтта һардачнр болн залтын халхар көдлмшән эклҗәх улс орлцҗ чадҗана. Эдн олн зүсн халхар орлцҗ чадҗана. 5-гч өөнин кемд марһана орлцачнрт, тоод орҗах девсңгин йовудт, орн-нутгин нертә һардачнрас бийдән селвг авх арһ бәәнә. Марһана 300 сән гисн финалистнр неҗәд сай арслң мөңг авч, Әрәсән ик сурһульд шүүҗ авсн зураһар сурһуль сурч чадҗана. Дәкәд болхла диилачнр бизнесин болн көдлмшин халхар өслтин селвг авхмн. Давсн дөрвн кемин йовудт 400 һар әмтн өөдән цол дааҗана. Эднә тоод мана һазрин күн, 2018-гч җилин марһана орлцач, экономикин болн хулд-гүүлһнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиев орна. РИА «Калмыкия» барин церглтд Әрәсән Федерацин правительствин ахлачин дарук Дмитрий Чернышенкон ирсн аш диглгдв. Эн харһлтд спорт, туризм болн эрдм-сурһуль делгрүллһнә төрмүд хәләгдсмн. Энүнә дунд Элстд гиичлүрин комплекс, фиджитал цутхлң болн нань чигн талдан тоот бүрдәлһн. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаевин келсәр, ик сурһульд одсн саамдан агропромышленн халхар шинҗллт давулҗахиг темдглҗ, эрдм-сурһулиг дорд үзгүр делгрүлҗәхин шин девсң заав. Бамб цецгин фестиваль төгстән өөрдҗ йовна. Зәрм районар ашнь диглгдҗәнә. Үлгүрлхд, Яшкулин районд «Теегин өдр» этнографическ байрт 2000 гиичнр болн района бәәрн әмтн орлцв. Октябрьск район Бамб цецгин фестивалиг түрүн болҗ давулв. Эдн Ик Царңд урһдг тутрһ һолд авч, «Рис-фест» давулсмн. Энүнд орлцхар хаҗуд бәәх Әәдрхнә областин Черноярск районас әмтн ирв. Муниципалитетнрин һардачнр байрин кемд хамцу үүлдвр тогтах бооцанд һар тәвв. Гиичнрин темдглсәр, Октябрьск һазр эдниг йир бүләнәр тосв. Дәкәд болхла хальмг келн-улсин сойл болн авъясмуд ирсн улст соньн болҗ үзгдв. Элстд «Җилин урч» җил болһн давдг Хальмгин профессиональн сурһулин учрежденьсин производственн багшнр дунд марһан давҗана. Энүнд 10 багшнр орлцҗана. Эдн «Мастер-класс» болн «Би мастер» янзар дөрлдҗәнә. Аштнь илдкгдсн диилач регионас намрар давх марһана федеральн девсңд орлцхмн. Хальмгт ВКонтакте бәәх государственн пабликуд хәрлцлһнә залмҗин виджеттә болхмн. 2020-гч җиләс авн мана таңһчд хәрлцлһнә цифровой платформ көдлнә. Эн нег терз болҗ, әмтнәс олн төрмүдәр эрлһс хураҗ, цуг эдниг һардҗах органур илгәнә. Ирҗәх зәңгсиг бүрткҗ шинҗлнә, ямаран цагин кемд төр хаһлҗахиг шалһҗ, хәрү авна. Эн җилин 1-гч дөрвнд эн платформар 291 зәңгс орҗ ирв. Цуг көдлҗәх цагин кемд арвн дундур миңһн эрлһс ирв. Госорганизацд ямаран нег төр хаһлх эс гиҗ седвәр өгчәх эрлһ орулхин төлә ВКонтакте бәәх госучреждения аккаунтд шишлң виджет олх кергтә. Эн төр яһҗ хаһлгдҗахиг «Госуслуги» порталд бәәх эврә кабинетд эс гиҗ «Госуслуги. Решаем вместе» мобильн приложеньд хәләҗ болҗана. Хальмгин бичкдүд нарт-делкән баһчудын Дельфийск наадн марһанд 3-гч орм эзлв гиҗ Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министерств зәңглҗәнә. Саратовск областьд 22-гч Дельфийск наадн төгсв. Эн ик өргн байрин керг-үүлдвр кесг әмтиг соньмсулдг болв. Әрәсән 80 субъектмүдәс 2000 һар билгтә бичкдүд эврә үүдәлтән үзүлхәр хурв. Көтчнрә района «Байруш» ансамбль «Әрәсән келн-улсин көгҗмин зевсгүд» янзд 3-гч орм эзлв. Элстд «Магтал» нерәдлһтә теегт нерәдсн керг-үүлдвр давхмн гиҗ РИА «Калмыкиян» барин цутхлңд ирсн гиичнр зәңглв. «Ойрат-Аренан» ул деер дуучнр Эрвена Оргаева, Дмитрий Шараев болн Гиляна Бембеева сән гисн дуудан дуулхмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, цуг улс, седкл бәәхлә, дуучнрин ду дахҗ биилҗ чадҗана. Эн концертд эврә шин композицян артистнр бас үзүлхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.